Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem cṭiṭḥa n dewwara, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimut did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abunin ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi, en premier, nɛeddi ad nexdem qbel ddersa. Dagi xemmeɣ, ḥawleɣ-as ticcert. Dagi rniɣ-as taḥcict. Rniɣ-as lmelḥ. Rniɣ-as cṭuḥ ifelfel aberkan, lkemmun, akken teẓram, cṭaṭḥa tḥemmel lkemmun. Ad s-rnuɣ dagi-nni ifelfel-nni azeggaɣ. Ad as-rnuɣ ciṭiṭuḥ kan n waman. Voilà, dagi ad ɛeddiɣ ad t-ẓḍeɣ. Neɣ xedmemt kullec, gezmemt-tt d tamecṭuḥt, rrapimt ticcert-nni. Ad terremt kullec ar daxel n tkukuṭ. Dagi xemmeɣ ciṭuḥ n zzit ar daxel n la cocotte-nni. Atay dagi-nni ad ɛeddiɣ ad tḥekmemt i lgaz, ur ken-urqen ara les épices-nni. Dagi rniɣ-as ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ. Atay dagi-nni ddewwara-inu, ssardeɣ-tt mliḥ. Gezmeɣ-tt akka d les morceaux imecṭuḥen. Gezmeɣ-tt akka d tamecṭuḥt. Dagi ad s-rnuɣ tibṣelt tamecṭuḥt. Ttgezmeɣ-tt akken i twalam d tamecṭuḥt. Dagi ad teqlu s leɛqel, s leɛqel. Dagi lqut-nkent bac ad d-yeffeɣ bnin d lqelyan. Ḥekmemt-as i lgaz, ǧǧewt-tt ad iqellu s leɛqel, s leɛqel. Lebṣel-nni, ṭumaṭic ara s-id-yefken aman, s wacu ara tqellu s leɛqel, s leɛqel. Ur s-rennumt ara aman. Atay dagi ɣummeɣ-tt, ur ttɣelliqeɣ ara la cocotte. Serseɣ kan tadimt-nni sufella, ḥekmeɣ-as i lgaz, ǧǧiɣ-tt teqla armi dayen, teqla mliḥ. Sya ar da, ad s-kkseɣ taɣumut-nni ad tt-rwiɣ, armi walaɣ irkelli ṭumaṭic-nni, lebṣel-nni yefsi, irkelli yeqla. Dagi-nni rniɣ-as lḥemmeẓ. Dagi, bien sûr, lḥemmeẓ-agi-nni ur yewwi ara, slexseɣ-t, rriɣ-t ar congélateur. Kkseɣ-t-id, atay dagi-nni, mi dayen twalamt yeqla kullec, ad tmerqemt toujours s waman yeḥman, akken i d-nniɣ. Toujours, toujours s waman yeḥman. Atay dagi-nni ad tt-ɣelqeɣ, ad tt-ǧǧeɣ akken à peu près 20 minutes, 20 à 25 minutes. Hatay dagi-nni lḥemẓ-nni yewwa, ddewwara-nni dayen truḥ tewwa. Dagi rniɣ-as tifelfelt juste bac ad s-id-tefk lbenna. Rniɣ-as taxsayt, dagi-nni ad txemmeɣ 5 dqayeq, même pas 5 dqayeq. Imi akken i xedmeɣ ddersa, win iḥemmlen, semḥewt-iyi, ifelfel aqerḥan, ad s-ixdem akken i ddersa-nni, imi akken i xedmeɣ ticcert. Nekkini ur setten ara ifelfel deg uxxam-iw. D'ailleurs, tifelfelt-agi ur qerriḥet ara, tefka-d kan i lbenna-ines. Hatay akken tettwalim, lmerqa teffeɣ-d d tazurant, mačči d tareqqaqt, teffeɣ-d ẓidet. La wid isernun ẓrudya, la wid isernun lbaṭaṭa, kul yiwen amek. Nekkini tikwal xeddmeɣ-tt-id kan akka, ddewwara akked lḥemmeẓ. Tikkelt ad s-rnuɣ akkagi-nni taxsayt, ciṭiṭuḥ kan, ur s-ttḥawaleɣ ara. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem i lɛid-agi-nni, ncallah, kul seggas ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.